Happy Sabbath, church. Maverick asked me to preach today. Iwe, ngang ua tingorei atei pun epwe afanafan ngeni kich ikenai. I almost called him yesterday and said, "I can't do it." Iwe, chipuere pwe kokoriei nanew, a era nge ese chiwen tongeni. I work in a clinic, and it's part of life when you work in a clinic to get exposed to certain infections, right? Iwe atei chon angang ngeni clinic. Mare kich mi weweiti pwe chon angang non pioing ika clinic, iwe mi fokkun churi sokkopaten samau, nenien samau. So my prayer this morning is that I complete this by the power of God and the power of God only, not by my own might. Iwe, ikenai ua uta, ngang mi semwen, ngang mi apwangapwang. Nge ua fokkun iotek pun amwo Kot epwe anisiei non an manaman me tufich ai upwe tongeni awesano an angang ikenai. So all this morning I've been saying Philippians 4:19, I can do all things through Christ who strengthens me. Amen. Right? Unusen nesosor ei ngang ua iotek ika chechemeni ewe wokisin, era, ua tongeni mettoch meinisin non Kraist Jises ewe chon apochokunaei. Ina met ua kan ani iotek iwe nesosor. And this morning, I want to share with you directly from the Bible what one of my favorite Bible stories is. Ikenai ua mochen upwe share ngenikemi echo poraus me non Paipen ngang ua mi fokkun sani ika efich. And I call the title of my sermon, The Perfect Missionaries. Iwe itenapen ai afanafan ika ei nesen ikenai, ua itenapa ngeni ekkewe misineri mei fokkun unusoch. And before I open God's word, I'm going to say a quick word of prayer. Iwe ouse mochen oupwe fitiei, upwe akkom iotek me mwen ach sipwe wau afanafanen ikenai. Father in heaven, I pray for your Holy Spirit to anoint me at this time, and may the words come fully from you. Silence me, O Lord, at this time, and let your words speak. In Jesus' name, amen. So, the story I'm going to share with you, I invite you to open your Bibles to the book of Daniel, chapter 3. Iwe ei poraus ngang upwe aporausa ngenikich ikenai, ua invite-ini kemi oupwe suki noumi Paipen ngeni puken Daniel, Daniel sopun 3. And I think most of you already know this story, but it has a very important meaning, not only for the history, but also for us today, and that's what I want to share this morning. Iwe, napengeni kich sia fen sinei ei poraus ika ei tutunap. Nge ei tutunap ese chok auchea fan iten erenikich usun ei uruo, nge pwan met nesen kich mi tongeni pwan kaeo seni. Okay, and I'm going to start reading from verse 1, Daniel chapter 3. Iwe, ngang upwe poputa me anneani seni wokisin 1. Nebuchadnezzar the king made an image of gold whose height was 60 cubits and its width 6 cubits. He set it up in the plains of Dura in the province of Babylon. Ewe king Nebukadnesar a fori eu ununun aramas mi for seni kon. Tekian ukukun 90 fit, nge eun 9 fit. Iwe a anomu non ewe masiesin Tura non ewe sop itan Papilon. How many of you have heard of the Statue of Liberty in the United States, in New York? Fitemon me neimi oupwe itata poumi ika mi kan rongorong porausen ewe Statue of Liberty e nom non New York? How many have actually been to the Statue of Liberty? Fitemon me neich oupwe itata poumi ika pwe oua fen pin nonnom ikena, New York, ren ewe Statue of Liberty. So here's an interesting fact. The Statue of Liberty is 105 feet tall. Ukukun 105 tamen ewe nios ika ewe Statue of Liberty. The statue of Nebuchadnezzar was 90 feet. Nge ewe nios ei sia anneani me non ewe puken Daniel sopun 3, niosun Nebukadnesar we ika, ifa, forien Nebukadnesar we, ukukun 90 fit ukukun tekian. So if you were to visit the Statue of Liberty and you look up, the statue of Nebuchadnezzar, of that gold statue, was only 15 feet shorter. Iwe ika pun sia anonno fengen ir, awewe chok sia ochu fengen ekkei ru nios, ewe Statue of Liberty me ewe ununun Nebukadnesar a fori. Iwe ina pwe ika sia nenneta ewe, are ina pwe chok ukukun 15 fit mochun ewe kon, ika ewe nios a for seni kon an Nebukadnesar seni ewe Statue of Liberty. Babylon was the richest city in the world. Era me non ei fansoun, ewe mun Babilon, wesewesen era ir, minioner ika, wou me nein ekkewe mu meinisin. As rich as the United States is, it could never make a statue that big with gold. Ikenai, era ukukun, ifa, pisekisekin enan mun Merika, nge rese tongeni repwe tongeni fori eu nios, usun ewe nios Nebukadnesar a fori, seni unusen kolt. Rese tongeni. Okay, so let's keep reading. King Nebuchadnezzar sent word to gather together the satraps, the administrators, the governors, the counselors, the treasurers, the judges, the magistrates, of all the officials of the province to come to the dedication of the image which King Nebuchadnezzar had set up. Mwirin ewe king a kori fengeni ekkewe kepina me sounemenem, ekkewe nouwis tekia me souemwen, ekkewe chon tumunu moni me soukapung, ekkewe samon me nouwisen ekkewe sop meinisin. Iwe a titir pwe repwe eti mwichen efinunun ewe ununun aramas ewe king Nebukadnesar a aueta. Verse 3. So the satraps, administrators, governors, counselors, all of them gathered together for the dedication of the image that King Nebuchadnezzar had set up. Iwe ekkei nouwis meinisin ra chufengen fan iten efinunun ewe ununun aramas ewe king Nebukadnesar a fori, iwe ra uta me mwan, iwe ewe chon arong a kokko fan neuwemong. So if we put, who were these people that came? If we put it in our modern language, who came to the dedication of this statue? Iwe ika pwe sipwe angei en poraus, iwe sa wato rech ikenai nefinach. Io ekkewe re feito fiti ei akokko ika ei mwich? Ika pwe sipwe angei kan masouen non ei fansoun nge sipwe era ir masouen ikenai, ikifai, io ekkei re feito fiti ei mwich? All the high officials in the high officials. Okay, so who are they? It's the governors, Ikenai, ekkewe mi watte wiser, governor, the city mayors, mayor, the Senate, senator, the bankers, ekkewe mi sounemenem me kampang, the Supreme Court judges, chochon non court. And him, Nebuchadnezzar, was the head of the Department of Defense. Iwe Nebukadnesar sipwe era nge i ewe meinap non ewe fansoun. So all the government officials, like Dalen said, were gathered here on the plains of Dura, and now they had to worship this golden image which Nebuchadnezzar had set up. Iwe, meinisin sipwe kan era ekkewe fou mongen non ei mun ikenai. Ra feito, iwe Nebukadnesar i ewe wesewesen tekian me neir meinisin. Auchean ar ewe etto non ewe ran, pun Nebukadnesar a mochen nge ir meinisin repwe tu chapachap ika pin ngeni ewe nios a for. And for the sake of time, I'm gonna just kinda highlight a few points of the passage. Iwe pokiten ach fansoun iwe, upwe ne kan chok fini met upwe anneani me non ei wokisin ika non nouch ei Paipen. Okay, verse 4. It says, "Then a herald cried aloud, 'To you it is commanded, O peoples, nations, and languages, that when you hear the sound of all these instruments, with all kinds of music, you shall fall down and worship the gold image that King Nebuchadnezzar has set up.'" Iwe seni wokisin 4 ngeni 5 era, nupwen oupwe rong tikin music ika rappwa, meinisin ami ekkewe oua feito ikenai oupwe fokkun tu chapachapetiw o chapetiw ngeni ewe ununun aramas Nebukadnesar a fori. So, what was the sign that the people had to bow? What did they have to hear? Iwe, kapas eis ngeni kich souneng, met ena repwe rongorong ika ifa ena esisin repwe kuna ika rong iwe ra poputa me tu chapachapetiw? Music. Music, right? Yeah. So I've always wondered in my head, what kind of music was this? Iwe mei pung, tikin rappwa ika sipwe tongeni era music. Iwe ngang kan anchangei, wa, epwe met sokkun music ei? Was it godly music? Met epwe, ifan, kon ika music non souneng ika? Was it worldly music? Ika ekkewe music in fonufan? I sometimes wonder, but I think God will answer that when we can ask Him directly. Fan ekkoch ngang kan anchangei, ie sipwe pwan kapas eis ngeni Kot ika pwe sia churi me non ne. And so the verse keeps saying, "Whoever does not fall down and worship shall be cast immediately into the midst of the fiery furnace." Nge io esap chapetiw o fen ngeni, epwe koturunong non ewe nenien ekkei mi fokkun sarara non ewe chok atun. So the fiery furnace is already there. Everybody can see it. It's right there in the middle. Iwe, ewe ekkei, ika ewe, ai nikinoch Paipel Chuuk ika pwan era um. Nge meni pesap eu um nge eu neni an ir mi, ewe ekkei mei chok ifa, ngenget. Ir mi amonnata, ir meinisin era ir mi kuna. Ir mei kuna ewe ekkei mei chok ngenget. Yeah, the king was smart. He says, "I will put the furnace there so that nobody has an excuse not to bow down." Ewer, era ewe king mi fakkun tipachem. A fen amonnata ewe nenien ninni, ewe ekkei. Iwe era, io rese chapetiw fen ngeni ei nios, epwe koturunong non. So at that time, when all the people heard the sound of the music, they fell down and worshipped the gold image which King Nebuchadnezzar had set up. That's verse 7. Iwe nupwen ekkewe aramas, aramasen ewe fonu me muu, pwan aramas mi eani sokkopaten fos ra rong tikin ekkewe sokkopaten pisekin ettik, ra chapetiw o fen ngeni ewe ununun aramas mi for seni kolt, ewe King Nebuchadnezzar a aueta. And the Bible says everyone. So here's a question for you. Does that include other Hebrews? Kapas eis ngenikich, an ei Paipel a era nge meinisin, ika unusen meinisin ekkewe aramas, wewen nge pwan ekkewe ekkoch re Jus, ir mi pwan pachenong non? It did, right? Yes, I agree. All right. Therefore, at that time, certain Chaldeans or Babylonians came forward and accused the Jews. Iwe non ewe fansoun ekkoch chon Papilon ra etto o ra aturu ekkewe chon Juta. So you had these jealous Babylonians who were angry that the king had appointed Shadrach, Meshach, and Abednego as high-level officers in his court. Iwe, era mei wor chon ewe muun Papilon, ir wesetan chon Papilon, ra wesewesen nonowoiti ekkewe unumon re Jus, Satrak, Misak me Apichiniko. Pwata? Pun ir chon nukun, nge ewe kingen Papilon a finir pwe repwe fommongen non an we muu. The funny thing is, well, it's not funny. The reality is, the same thing is going to happen at the end of time. We will be accused not just by people outside the church, but we will be accused of people inside the church. Iei mettoch, era mi auchea sipwe fokkun sinei. Non ewe fansoun soponon, nupwen a wesewesen arapakan an Jises epwe ne war, kich souneng mi nikitu ngeni Kraist, iwe ren kich sipwe kuna ninni, esit me koput, me epwe wor chon afangema kich, esap chok seni aramasen nukun mwichefen, nge ren ekkewin aramasen pwisin non ach mwichefen. And the next thing that happens is that these Babylonians accuse the king. They say, "King, look at those people that you put up in your kingdom. Look what they're doing to you, king." Iwe ren ekkei chon otutur ra feito pwe rese ita otutur ekkewe unumon re Jus, pwe usun nge ra fen esita ewe king, O king, nengeni, ke kuna ekkena unumon, ke ewisa, repwe wis watte, ir meinisin ra chapetiw, nge ir chok rese tongeni. "They do not serve your gods, O king, or worship the gold image which you have set up." The end of 12. Ne soponon ewe wokisin 12 era, Atekei ra anneasonap anom pwe resap angang ngeni om we kot, resap pwan fen ngeni om we ununun aramas ka aueta. Then King Nebuchadnezzar, he is furious. And he says, "Bring those three people to me." Iwe era ewe king, nupwen a rong ei poraus, iwe era fakkun song, song. Iwe a ereni ekkewe sounfiu, Oupwe uwato chokkena, uwato mwen mesei iei chok. So two things here. Nebuchadnezzar now gives them a second chance, right? Mi wor ru mettoch a fis. Ewin, Nebuchadnezzar a era ngenir eu second chance. He says, "We'll do it again, and you have a second chance to obey me, or else we will cast you into the fiery furnace." Iwe era Nebuchadnezzar a erenir, Sipwe poputani sefani, pwan ettiki sefani ewe music, upwe ngenikemi ami chance. Iwe oupwe chapetiw o fen ngeni nei we, ewe ununun aramas. The second thing that happens here is the next words that come out of King Nebuchadnezzar's mouth. Iwe, ei oruwen mettoch sipwe nennengeni fengeni ikenai, met ewe Nebuchadnezzar a apasa. He says, "Who is a God that can deliver you out of my hands?" Iwe ren Nebuchadnezzar a kapas eis ngeni ekkewe unumon mwan, Kan io Kot, ika met sokkun kot epwe tongeni epwe atoukemi seni nepei? And I like the response. They say, "O king, live forever. We don't have to answer you on this matter. Our God, who we serve, will deliver us. And even if he does not, we will not bow down to your image." Iwe, era iei met ekkewe unumon mwan ra ponuweni ngeni ewe king Nebuchadnezzar. Era non ar sufon me meninni ra apasa, O king, kopwe nonnom feinfeino chok. Ese fokkun wor met aipwe era faniten met ena ka apasa. Nge mi chok och kopwe sinei pwe aisap tongeni aipwe fen ngeni noumw na kot ika na nios. Pun am ei Kot i epwe wisen angasakem. Nge ika mo ei Kot aia angang ngeni esap angasakemino, aisap tongeni aipwe fen ngeni na nios. How many of you have ever seen a pizza oven? Era fitemon me neich mi kan kukkuna ekkan oven? Do you know you can heat a pizza oven above 1,000 degrees? Yeah. Era kich mi tongeni wanong en pizza non en oven. Are ina pwe ukukun ekkan um, ukukun pwichikaran, esap usun ekkan oven sia mei chok sani ukukun. So, kich mi chok tongeni chiwen epwichi ena pizza me non. Yeah. So in a professional pizza oven, you can cook a whole pizza in 90 seconds. Iwe era ekkena sokkun watten nenien um. Iwe era ina pwe chok ukukun 90 second. Ke chok wanong en pizza, anneani 90 second wau, a fen ipwot. It's done. Ina ukukun pwichikaran e. That's what Nebuchadnezzar had. He had a pizza oven. Era, ina usun ren Nebuchadnezzar. A usun nge ita kan en um nenien pizza e, pun The mighty men that tied the three men and went to throw them in the furnace, what happened to them? They didn't burn. The soldiers, what happened to the soldiers that threw them in the furnace? Met a fis ngeni ekkewe sounfiu re uwatiw ekkewe unumon mwan ewe ra wanerong non ewe ekkei? Met a fis ngeni ekkewe sounfiu? They died. Very good. You all know the story. Very good. A mecheres pun napengeni kich, kich mi sinei ei poraus. And we can see a nice, big, cruel smile on Nebuchadnezzar as he sees three bodies thrown in the middle of the furnace. Era kich mi kan tongeni anchangei ach sa kan kuna won mesen Nebukadnesar, a kan emenimenino an ekkewe sounfiu ra wanerong ekkewe unumon mwan non ewe ekkei. But his smile quickly fades away. Nge an ewe emenimen mei wesewesen mwittir morono ika wesino. And he looks at his officer next to him, and he says, "Didn't we throw three people in the furnace?" Iwe era Nebukadnesar, era nengeni emon noun kewe officer non unukun, iwe a kapas eis ngeni, "Met, sise wanerong unumon mwan non ewe ekkei?" And the Bible says, I'll read it to you because it's very powerful. He says, "I see four men loose," verse 25, "walking in the midst of the fire, and they are not hurt, and the form of the fourth is like the Son of God." Non wokisin 25, iei met Paipen a apasa. Iwe ewe king a apasa, "Nge pwata chok ua kuna fomon mwan resap fofo, ra fetan nukanapen ewe ekkei, nge resap feiengau. Iwe napanapan ewe afomonun a usun chok emon noun Kot, emon noun ekkewe kot." How do you think Nebuchadnezzar knew that it was Jesus? Kapas eis ngenikich. Epwe pwata ewe king Nebukadnesar e tongeni esinna pun ewe afomonun nge ina i ewe noun Kot? I think, this is my opinion, I think that when Daniel had interpreted the dream for Nebuchadnezzar, he had told the king about his God, because I think Nebuchadnezzar wanted to know about this God who gave him the dream and the interpretation. Amen, amen. Non pusin ai sinei kewe, ngang ua ekieki pwe king Nebukadnesar a poputa me sinei usun noun Taniel ewe Kot. Chechemeni Taniel ewe a ereni wewen an ewe tan. Iwe epwe me ikena ia Taniel a poputa me afanafan ika share ngeni ewe king Nebukadnesar usun ewe Kot we. Ita pwata Nebukadnesar esap mochen sinei usun noun Taniel ewe Kot, nge i ewe e wisen erenir ewe monomon. And so to put an end to the story, the king calls out the three men and he promotes them even higher. Iwe, era nupwen ewe king a ereni ekkewe unumon mwan repwe tou seni ewe ekkei, nupwen ra tou, iwe era ewe king a fen ngenir ekkoch wis mi wesewesen tekia me non muun ewe. What does it mean to be a missionary for Christ? Met wewen ach sipwe ekkoch misineri fan iten Jises? What is the role of a missionary? Ifan wisen ekkewe misineri? So, the role of a missionary, according to the Bible, is both a divine calling and a practical commission. Iwe, ien, are emon epwe wiseni ei wis misineri. Misineri esap chok emon ion a mochen finata epwe misineri. Nge epwe wesewesen eu kokko seni Kot ngeni ewe aramas. Ika pun Kot epwe kokkori ewe aramas, iwe ina atun emon aramas a tongeni epwe emon misineri. Esap chok pwisin mefiach ika finiach. Brothers and sisters, it's not just about traveling to a foreign land. Emon epwe emon misineri esap chok fan iten ewe mochen epwe sai ngeni ekkoch fonu. Being a missionary is about showing God's love and truth across all cultures and all communities. Ika kopwe emon misineri, emon misineri epwe faniten en ika ngang sipwe chon pwari an Kot tong ngeni aramas ese pwan nifinifin ia ewe Kot a tinikicheno ia. There are three biblical mandates for a missionary. Mi wor unungat mettoch faniten ewe misineri. Number one, proclaim the gospel. Nampa ew, sipwe chon aporausa ewe kapas allim. It says in Mark 16:15, "Go into all the world and preach the gospel to every creature." Era non puken Mark, sopun 16, wokisin 15, sipwe no ngeni non unusen fonufan o sipwe aporausa ewe kapas allim ngeni aramas ese pwan nifinifin. The second, make disciples. Oruan, ar sipwe era make disciples, ifa usun aramas ar repwe tapweno mwirin Jises. Me io sipwe aporausa, nge sipwe pwan sukuna, pwan aiti aramas. Ir repwe pwan wisen ewe kapas ewe ra pwan no afanafana. Matthew 28 says, "Go therefore and make disciples of all nations." Mati sopun 28, e apasa kopwe feino, iwe ka aiti aramas ese pwan nifinifin seni sokkun muu meinisin. The third one is be a witness everywhere. Nampa 3, unungatin auchean mettoch faniten ewe misineri. Ese pwan nifinifin ian kopwe nom ia, non imwom, non neniom, ian kopwe no ia, en emon chon witness faniten Kot. Acts 1 verse 8 says, "You will be witnesses in Jerusalem and in all Judea and to the ends of the earth." Foffor sopun 1 wokisin 8 e apasa, en kopwe nei chon pwarata non Jerusalem, non Jutia, me Samaria, tori pwan nepokukkun fonufan meinisin. You see, missionaries are called to testify about Christ locally and globally. Nengeni, iei usun manauen ewe misineri. Esap chok feino ikenan we afanafan, nge epwe akkom poputani non an Jerusalem, non nenian, ian ena nom ia. Iwe seni ikena epwe etiw ngeni ian Kraist a tinano ia. Missionaries in the Bible are not just messengers. Ekkewe misineri me non Paipen, esap chok ir chon akkafanafan chok, rese chok chon akkafanafan iteitan. They are teachers, they are servants. Ir sense, nge pwan ir chon angang. Ei kapas servant, wewen, nge esap ir master. Pun ir fen chon angang ngeni aramas. They are fueled by love for the gospel, and they are guided by the Holy Spirit. Manauer a fakkun uruno ren ewe kapas allim, ewe kapasen Kot. Iwe pwan ir, ir mi pwan uruno ren ewe Ngun mi Fel. Brothers and sisters, this is what we are called to do. Pwi me fefinei, iei met Kot e kokkorikich meinisin pwe sipwe fori. How many of you remember what the three angels' messages are? Fitemon me neich kich mi sinei ekkewe ar poraus ika afanafan an ekkewe unumon chon nang? I see some hands. Non puken Pwarata. Has anybody heard of the three angels' message? Met ami mi sinei ekkewe an ekkewe unumon chon nang afanafan? Okay, very good. I'm gonna share that with you this morning. Iwe, a och pun ikenai ngang upwe share ngenikemi. And the reason I'm gonna share this is because this is the most important message that we have as missionaries for the world today. Iwe, pokiten ai mochen upwe share ngenikemi, pun usun wisen misineri, iwe iei met mi auchea ngenikich ach sipwe afanafana. I invite you to open your Bibles to Revelation chapter 12. Suki noumi Paipen ngeni Pwarata sopun 12. Pwarata sopun 12. Sorry, not chapter 12, chapter 14. I was on the wrong page. Iwe, omusano, era esap engon me ru, pwe engon me ruanu. Revelation 14. Start with 6 or 14, yeah, verse 6. Okay. Revelation 14 has something known as the three angels' message of the book of Revelation, right? Iwe ei puken Pwarata sopun 14, me non iwe sia kuna eni tena pwe era an ekkewe unumon chon nang afanafan ika poraus. This, and I'm gonna show you in a little while, this is what our church is called to preach. Iei met ach mwichefen sia fakkun pochokun me afanafana. Okay. So I know that we don't have a lot of time. What time do we finish? Is it 12:20? 12:30. 12:30? Okay. All right. So, the three angels' message. Number 1, I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people, saying with a loud voice, here it comes, "Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made heaven and earth, the sea and springs of water." Nengeni, iei mwenien ewe chon nang, Pwarata sopun 14 wokisin 7. Era, oupwe asamonu Kot, o mwareiti an tekia. Pun a war ewe fansoun pwe epwene apungu chon fonufan. Oupwe fen ngeni ewe mi fori nang me fonufan, matau me ekkewe nenien puachek pwoni. Okay, very important. The first one is, fear God and give glory to him, for the hour of judgment is come. In other words, we have to warn the world around us, a judgment is coming, and you're either saved or you're lost. That is the number one on our message. Nampa 1, ewin mettoch ach mwichefen epwe pochokun me afanafana. Era kopwe nuokus Kot. Nuokus Kot o fen ngeni, pun ewe fansoun an apungu fonufan a fen fis. Iei met kich Seventh-day Adventist sia pochokun me afanafana. An aramas repwe aier sefan seni ar tipis. Ar repwe pwan sinei pwe mi wor an Kot ena kapung. Pun ir repwe finata ika repwe ani ewe manau, ika resap, ika repwe nuokus Kot, ika resap nuokus Kot. The second message says, "Babylon is fallen." We don't have time to get into all of this because it's a very, very deep topic. But basically, Babylon is known as false teachings. We're surrounded by false teachings in this world. And our job as Seventh-day Adventists is to say, "Come back to God, follow the Bible, and don't go toward the false teachings, which mix truth and error." Iwe, oruan, iei pwan wisach souneng, akkaewin ngeni kich non ach mwichefen. En oruan message era, a tano, a tano Papilon. Papilon me non en wokisin a wewe ngeni ekkewe afanafan mei chofona. Chommong sokkopaten mwichefen ikenai ra afanafana afanafan mei chofona. Iwe wisach, kich souneng, sipwene wisen point ngenir ewe ennet. Oupwe feito pun ien en ennet, point sefan ngenir ewe ennet, ewe Paipen. Nge upwe chok pwan pacheta och mettoch. Oupwe tumunu kemi pun nupwen oua afanafana met mi ennet, ika oua kuna emon a afanafana och mettoch mi mwan, nge oua angei respond ngenir, oua ereni nge mi mwan ena, ien. Tumunu kemi pwe ekkoch aramas ina repwe erenikemi nge, iwe ami ekkoch haters. Oua apasa ena pokiten ami wan men non oua ika oput. Oute chok chukuchuk ren ekkei sokkun kapas. Ngang mochen pacheta ei pun iei met a popular ikenai. Nupwen sipwe kapas usun mettoch ewe mi mwan, ren ach sipwe apungu, ika ngenir ewe ennet. Iwe ir ra fen apasa nge oua ami chon esita ei angang, ami chon oput ei angang. Ap, sise awora pokiten ach esita. Ika met, sia awora ewe kapasen Kot pwe repwe ani manau. Ai nuku ina, ina auchean met kich ach mochen sipwe atoura met mi ennet, pwe si mochen repwe fori met mi pung. And the third message, the third angel: do not receive the mark of Babylon. And I know we don't have a lot of time, but the mark of Babylon is when Sunday observance is made a law and the whole world now has to keep Sunday holy instead of having the freedom that we have now to keep the Sabbath. In fact, today they're already talking about religious blue laws. Of course. Iwe, you could mention that. Ikenai, ika ewe aunungatin mettoch, ewe aunungatin esinesin seni ekkewe unumon chon nang mi auchea. Iwe ewe esinesin fan iten ach sisap angei esisinnen ewe manmwacho. Iwe sipwe chok arap ifa ewe kateti ren ach sipwe wato chok ewe main point. Esisinnen ewe manmwacho, mei tongeni wewe ngeni ach pin ngeni Kot non ranin Sunday. Epwe wor ena ran, ena fansoun fonufan repwe wano non annuk, pun unusen aramas won fonufan resap chuen pin ngeni Kot non Sapat nge repwene chok pin ngeni Kot non Sunday. Iwe mei kinaia chon pin ngeni Kot non Sunday we ra angei esisinnen ewe manmwacho. Ngang pwan ua tinei finach ikenai, pun non ach ei sa fefan fengen non ekkei ran sia nonnom non, a fen wor me non kafemenun Merika ei mettoch sia kan era blue laws. Met blue laws? Iwe non ekkoch piros ta ra fen afanafana nefiner pwe repwene annukatiw pun non Merika repwene fen ngeni Kot non Sunday. Ra wesewesen wano non annuk ikenai. Ese wor chok public ngeni unusen fonufan, nge kich sia sinei pwe ra fetan won chepenin kapung pwe repwene opungono. I want to show you briefly what it says in the book Evangelism, page 119. It says, Seventh-day Adventists have been set in the world as light bearers. To them, it's been entrusted the last warning for a perishing world, the proclamation of the first, second, and third angels' message. There is no other work of so great importance. They are to allow nothing else to absorb their attention. Mwa met mei wor makkeien ika mwenien Ellen G. White ngenikich Seventh Adventist. Ausening, era emon me emon Seventh-day Adventist, era en emon watchman, en saramen fonufan. Iwe kopwe angei ena afanafan Kot a ngonuk, iwe kopwe afanafana ngeni chon orum non om famini, ese pwan nifinifinion. Kopwe fokkun arongangenir. Oruan, epwe era, kosap mut ngeni eu mettoch ika och mettoch epwe tongeni okkunu om ekiek, ika epwe tongeni niapeni om ekiek, are epwe tumunungaw seni ena wis. Kot a fen ngonuk. Brothers and sisters, we're getting close to a time where the world is, at least the United States, let me not say the world, the United States is leaning more towards a religious government. Mei pwin, ika ami mi kan tapwei poraus won news, iwe ina oupwe kuna pun ikenai ewe muun Merika, usun ita nge ra pwan poputa me pochokuna mwichefen sefan. Usun nge repwe tonong, emwenir non angangen Kot. Many good things may come from this. Chommong mettoch mi fakkun murinno epwe fis ngenikich pokiten ei annuk. But in the end, the end result will be a nationalization of Sunday as the day of worship. Nge fokkun oupwe chechemeni ei mettoch. Pun ina mo ika pwe chommong mettoch mi murinno sipwe kuna seni nupwen ei muun Merika a emwenikichino pwe sipwe nom fan nemenemen mwichefen, nesoponon, met ir meinisin, Pirostan, pachenong me pwan ewe, usap pwan apasa pokiten, ifa me ir chon nom nefinach, nge si kapas chok mwichefen. Repwe pochokuna fengeni ewe annukun Sunday, ach sipwe ne pin ngeni Kot non. Wewe nge esap chiwen wor pwan eu ran me nukun Sunday sipwe pin ngeni Kot non. Why did I tell you this morning the story of Daniel's three friends in the fiery furnace? Pwata ua aporausa ngenikich ewe afanafan usun ekkewe unumon mwan, ekkewe re koturunong non ewe ekkei, met auchean? Because the same thing is going to happen to God's people before he comes. Pun ina met epwe pwan fis ngeni noun Kot kewe aramas nupwen a wesewesen arapakan an Kraist epwe niwinsefan. And God is going to call us to stand and keep our eyes on him and not bow down to the laws of the land. Iwe Kot epwe kokkoruk, epwe pwan kokkoriei, epwe kokkorikich meinisin pwe sipwe uta fan itan, nge sisap pin ngeni an fonufan kewe annuk. We are called to be missionaries till the end. Kot a kokkorikich meinisin pwe sipwe chon angang ngeni, sipwe chon misineri fan itan tori nesoponon fonufan. I'm going to end with a story this morning. Upwe aporausa ngenikemi och poraus. It's a story about a man named Ronaldo who lived in one of the islands in the South Pacific. Porausen emon mwan itan Ronaldo, are i e kan nonnom non ekkewe fonuen South Pacific. Ronaldo found Jesus, and he loved the story of the gospel so much he wanted to share it with the next village. Iwe ei mwan itan Ronaldo, era a fokkun sani, sani ifan ewe kapas allim. Iwe, i a mochen pwe epwe pwan no afanafan ngeni pwan ewe eu neni. Ika ewe eu sop, a mochen nge pwan no aronga ngenir usun Jises. He had a yearning to share Christ with the next village, so he prayed, and then he went and he knocked on the first door. Iwe, era seni ewe memef non netipan, an mochen epwe aporausa ewe kapasen Kot, iwe a iotek. Mwirin an a wes me iotek, iwe a no, iwe a fichifich won ewe akkaewin asam epwe afanafan ngeni. A man answered the door and yelled at him so bad, he chased him away. Iwe, sukano, emon mwan e ponueni. Ewe chon ponueni Ronaldo era fokkun song, puchor ngeni, ereni pwe epwe su, iwe e apungano asaman ewe. He went to the second door, and the same thing happened. A pwan no ngeni ewe oruwen asam, pwan ewe chok mettoch a fis ngeni. And after he left the second, an angry mob of neighbors found him and they beat him. Iwe, era nupwen a su seni ewe oruwen imw, e feino nge era ekkoch kumien aramas ra feito ra kuna, iwe ra poputa me awata. He finally got the strength to go home, and the next morning, guess what he did? Iwe era a niwiniti imwan ewe, sorotan nesosor, oupwe era met a pwan fori? He went to the same house again. Iwe era a pwan niwiniti sefan ekkewe imw e fen su seni. Knocks on the door, the man screams and chases him away. Era pwan kakkak sefan won ewe asam, ewe mwan a pwan suki pwan puchor ngeni, pwan ereni epwe suno, ika chenoi. And after the second house, the angry mob found him again of neighbors, and they beat him till they thought he was dead. Iwe ra pwan feino ren ewe oruen imw. Ekkewe aramas re kuna ra pwan awata sefani, iwe me rer nge a mano. And he prayed, "Lord, you're telling me that I have to go be a missionary." Iwe nge a kan apasa, "Kot, ke ereniei pwe upwe emon missionary." So what did he do the third day? Iwe ami nuku met ewe mwan a fori non ewe eunungatin ran? He knocked on that first door again. A pwan kakkak sefan won ewe aewin imw, e no ngeni. The man didn't yell. Ewe mwan a tou nengeni, ese chiwen puchor ngeni. He says, "Didn't you learn your lesson already?" Nge era ewe mwan a fen ereni Ronaldo, "Ma kese kaeo, kese kir?" "Didn't we kill you yesterday?" "Aise ne fen niukuno nanew?" And Ronaldo says, "Jesus was willing to die for me. Why shouldn't I be willing to die for him?" Iwe era Ronaldo a apasa ngeni ewe mwan, "Jises a wesewesen finata pwe epwe mano fanitei. Iwe pwata ngang usap pwan mochen mano faniten Jises?" The man thought he was crazy. Ewe mwan a ekieki Ronaldo mi umwes. And he said, "Who is this Jesus you're talking about?" Iwe a kapas eis ngeni, "Io ei Jises ke fofos usun?" He says, "Go get your friends and I'll tell you." Iwe Ronaldo a ereni ewe mwan, "Kono kori chienom kewe o awataei." Kana ra etto ikei, upwe erenikemi. So that same afternoon, Ronaldo is giving a Bible study to 11 people from the neighborhood who had killed him the day before. Iwe ina pwe ukukun 11 aramas ra etto iwe Ronaldo a afanafan ngenir, nge ir meinisin chechemeni ei, a chechemeni ei. Ir meinisin rekan era ra fen nieno. Ir mi kuna, ra awata, iwe ra nieno ewe mwan, ra era nge a ma. 11 aramas atewe a afanafan ngenir. 3 months later, he's running a Sabbath school of 104 people in the neighborhood. Unungat maram me mwirin, are ina pwe ukukun 104 aramas ra poputa me Bible study fengen non Sabbath school. Jesus was willing to die for me. Jises a fakkun mochen epwe mano fanitom pwan fanitei. What am I willing to do for him? Nge met en mi mochen kopwe fori faniten Jises? Does your life have to be in danger to do something for him? Met kopwe wanong, ua kan era ngeni sum non feiengau faniten om kopwe angang ngeni Jises? Maybe, but not always. Ochena, nge esap fansoun meinisin sipwe churi ekkena sokkun riaffou. My dear brothers and sisters, Jesus is coming soon. Jises epwe ne niwin sefan. A chok arapakan an epwe ne war. I invite you to be a missionary for him today. Ikenai, ua invitinuk en me ngang sipwe ekkoch missionary faniten Kot.